Zau Krim ngu mying galai jaw da ai, asak 50 jan re ai salang wa gaw, shawng de British colony dap jung nga lai wa nna, mying gumhkawng ai Sadung Bum mare kaw shangai nga kaba wa ai re. Salang Zau Krim gaw, hkai rem daksu janmau gup da ai hkai sun sara wa chyawm gaw n rai nga ai. Rai timung, hkai sun magam bungli hta grai myit lawm ai wa re. NGO hte kaga wuhpung wuhpawng ni kaw nna, Sadung buga masha ni hpe hkai rem ladat hpaji sa du sharin ya ai sharin hpawng nga shagu, n hprai n yit ai sha shanglawm sharin hkam la chye ai wa mung rai nga ai. Sadung mare gaw, Waimaw Kambaiti katara lam nmaw kaba lai hprang ai shara, Waimaw mare kaba kaw nna mai 52 tsan ai shara kaw nga nna, panglai hka madang kaw nna pe 4000 grup yin tsaw ai Sadung bum ntsa e de da ai mare mung rai nga ai. Ndai Sadung ginra kaw, Shanglawt Asuya hkai rem magam dap kaw nna, hpalap hpaka woi hkai ai, nbu bu hkrawp, sau gaw hte mawau hkai li bawng bra ya nhtawm, hkai ladat sharin ya sai nga nna, KIO lit nga ai salang langai tsun ai. Hpalap hkai ai, na dai hpang gaw sau gaw, nbu, mawau dai ni gaw, na hkai rem sha ni, na patsan hku na nan dat na me, wa bawng ya na hkai shangun re kata gaw ai ya, kaja nan dai hkai nna, tsawmra mi kyu hkam sha ni mung tsawmra nga ma ndai Sadung, ndai bum wa, ndai yin. Sadung Bum, Pyima Sadung mare hte Sadung Pa mare yan hpe gumhpawn nhtawm, Sadung mare ngu ai re. Saga Pa mare, Lu Htawng mare, Lu Myang mare, Kawng Leng mare, Lajawng mare hte Byizaw mare ni gaw Sadung mare a grup yin mare ni rai nga ai. Sadung ginra kaw nbu bu hkrawp sun, sau gaw sun, mawau sun kaba ni hpe mu lu ai hta, Salang Zau Krim a bu hkrawp sun mung lawm nga ai re. Ndai ginra kaw nbu si pru madang ram ram law ai rai tim, aten na da hkam hkra galaw na ladat n chye ai. Nau shana tawn da jang, nbu si ashan gaw chyang wa, yat hten wa ai, sau bip shaw na hpaji, gun tsawm galaw na hpaji n chye ai, dushabra bang na gatlawk n-gyin shalat da lu ai majaw, nbu hte hpaga galaw na yak wa ai, shang gumhpraw n nga wa ai lam, nsen malai da ya ai Salang Zau Krim tsun ai. Nbu si lu tim, gara de n chye dut sha, aten na na da hkam hkra mung n chye galaw, na tawn da jang mung, nbu shan chyang wa, yat wa, gun tsawm mung n chye galaw shapraw rai nga ga ai. Nbu si hte sha, ma ni hpe jawng jarik madi shadaw na matu mung, dinghku kata jai lang gumhpraw hparan na matu mung, mayak nga wa ai. Dai majaw, Salang Zau Krim, kani eka 3 hkai chyam hpang wa sai. Kani gaw hpun kaji nna, si gaw kaba, naw law law pru shi ya ai baw hkai nmai rai nna, bu hkrawp gaw hpun kaba tim si kaji ai baw hkai nmai rai nga ai. Kani hkai nna lu wa ai kani hpe sumpum masum garan nhtawm, sumpum langai gaw gumhpraw arang shaw ya ai ni lu la na, sumpum langai gaw bungli galaw ai ten na malu masha hte bungli nchyang shabrai a matu rai na, ngam ai sumpum langai gaw sun madu akyu hkam sha na rai nga ai. Kani sun eka 3 galaw yang, kani hkai ladaw langai mi hta kyat sen 700 daram amyat lu la na rai nga ai. Dai majaw, ndai Sadung ginra kaw kani hkai ai masha law wa ai. Maigan mungdan de na arang madu ni, gumhpraw hkoi shap ya ai ni law law shang wa ai hpe mung chye lu ai. Kani hkai ai masha law wa jang, lusha jai lang ai kani yin ya mung law wa ai. Kani yin ya law wa jang, kashu kasha ni kungzet chye chyang lam hta mung hpang hkrat wa ai. 1994 ning a hpang daw, shaning 25 jan laman hta tsang 10 awng nna, college daksu hpaji sharin ai kashu kasha ni, marai 66 nga ai lam, ndai ginra na nawku hpung kaba langai mi ka shapraw da ai laika buk hta hti hkaja lu ai. Shaning shagu na, rap shara sawn yang, laning mi tsang 10 awng ai ma, marai lahkawng masum sha nga ang ai hku re. Ramma ni kani ya tai mat ai, kani ya n tai ai ni mung, jawng lung hpaji sharin myit n lawm mat ai hpe maram chye lu ai. Nta masha langai pyi tu sit galaw yang, kani sun galaw ahkang jaw ai ni hpe jinghku kaja hku shadu kau, kam shut kau ai. Kachyin chyai hpe sha mu nna, nga myang n mu kau ai masa rai mat ai. Sadung ginra ting hta, 2024-2025 kani hkai ladaw laman, kani hkai eka 111 naw nga ai lam, Ginjaw Kani Namhpam Pat Jasan Komiti a data hte maren chye lu ai. Amyu Sha Kani Namhpam Pat Jasan Hpung a laika hta, Sadung ginra kani hkai eka tsa lam shadang 93 yawm sai ngu maram ka da ai hpe mu chye lu ai. Du wa na ra ai shaning ni hta, kani namhpam jahkoi shatsai kau yang, namhpam tsin-yam kaw nna lawt lu ai amyu, maigan amyu ni dip da ai kaw na lawt lu ai amyu, n chyoi n chye, kaji kadun ai prat kaw na lawt lu ai amyu sha ni byin tai wa lu na ga ai law.